समदीर राम राम, इचोड़कार सिड़मुरा मरमिना कबूर। नवरिना पोरोल, सिड़म बिजला बाई, नवरिनुर बेय बावली, सिड़म गिरिजा बाई नागोराव। वीर मनवाल नार पीपली, मंडल गादीगुड़ा, जिला आदिलाबाद। नवरना पोरोल, तोड़सम सीताराम, नवरनुर बेय बावली, तोड़सम पंचुबाई गणपत। वीर मनवाल नार मानिगुड़ा, मंडल जैनूर, जिला कुमरंभीम आसिफाबाद। मरमिना तारीख 20, 3व नेला, 2025। गुरुवार नेटी दुपारी 1 बजे 30 मिनट कुन अक्षदांग इरवाला आता। मरमिना टीकाना लाड़ाना रोन। नार मानिगुड़ा, मंडल जैनूर, जिला कुमरंभीम आसिफाबाद। इद मरमित समदीर जरूर वायना इंजेर मावा कोरेजान मंता। जय सेवा, जय गोंड।